6 มีรอง 6 มีรอง 6 มีรองเลยนะ แดงต่อ 7 นะ 6 มีรองแล้ว 6 มีรองแล้ว 7 รองนะ 7 รองนะ 7 รองนะ 7 รอง แดงต่อ 8 นะ 7 รองนะ แดงต่อ 8 นะ 7 รอง แดงต่อ 8 นะ แดงต่อ 8 นะ แดงต่อ 8 อ้าย น้ำเงินหนัก น้ำเงินหนัก แดงต่อ 7 แล้ว แดงต่อ 7 ตัวแดงลังสาดหนึ่งในรักบี้นะ ตัวแดงลังสาดหนึ่งในรักบี้ แดงต่อ 7 แล้วนะ ขวามือตัวแดงนะ ตัวแดงขวามือ ตัวแดงนะ ตัวแดงลังสาดหนึ่งในรักบี้ เต็มไป เหวี่ยงมา อัดไป อัดไป มันเหวี่ยงเข้ามา ตัวตรงแล้ว แดงต่อหกห้า ขึ้นรองนะ แดงต่อหกห้านะ แดงต่อพันร้อย แดงต่อพันร้อย พันร้อยรองแล้ว แดงต่อเบิ้ล 1,500 นะ พันร้อยรอง รอง พันร้อยรอง แดงต่อเบิ้ล 1,500 นะ พันร้อยรองนะ แดงต่อเบิ้ล 1,500 นะ พันร้อยรอง ขวามือตัวแดงนะ แดงต่อเบิ้ล แดงขวามือครับ แดงต่อพันร้อยนะครับ แดงลังสาดหนึ่งในรักบี้นะครับ ของน้องนิว น้องฟิล์ม รักบี้ปันฟ้านะครับ แดงต่อ 2-7 นะ 3 รองนะครับ 2-7 ต่อนะ 3 รองนะ แดง 2-7 ต่อ น้ำเงินได้ไม้เดียว น้ำเงินได้ไม้เดียว ตาโลโก้ ตาโลโก้ น้ำเงินได้ไม้เดียว น้ำเงินได้ไม้เดียว ตาโลโก้ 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 น้ำเงินได้ไม้เดียวครับ ปล่อยไม้ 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 มันกินเอาแล้วครับ น้ำเงินได้ไม้เดียว น้ำเงินได้ไม้เดียว ลันดานักล่าสิงโตทองของจ่าเจมส์ นบพิตำครับ น้ำเงินวัวรองเป็นฝ่ายชนะนะ ปล่อยไม้ ปล่อยไม้ น้ำเงินชนะนะ น้ำเงินชนะ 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 ลันดาปันกระเตอร์ น้ำเงินชนะนะ วัวรองพลิกชนะนะ เบิ้ล 500 ไปเลย ตามมายิก เบิ้ล 500 เบิ้ล 800 เบิ้ล 500 นะครับ น้ำเงินชนะนะ น้ำเงินชนะ ลันดานักล่าสิงโตทองของจ่าเจมส์ นบพิตำ มุมน้ำเงินชนะนะ 13 นาทีครับ